Yɛ din a nyi axɔlu bo nyi daa, bɔ a nɔ ze ayigba bo nɔ ze sa ma xodo sɛn bo nɔ ylɔ kponɔzɔnwatɔ lɛ ɖɔ mɛ ɖe ka to finɛ, alɔ ma jɛ ko we din bɔ a wa jɛ gankpa mɛ ya. Xojlawema lɛ, ye ko wa agba mitɔn ji egbe e basi azan 29tɔ, e basi Liyasun xwefo 26tɔ e mɛ mi tin te tɔn, bɔ Le Potentiel wu ji wɛ mi na bɛ sɔn na kpɔn, bɔ wɔ wa yi Agbomɛ tin e nyi hwɛɖɔgbasa bo wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ o Zogbodomɛ flɛn din lɔ, axɔlu e nɔ nyi Glɛlɛ Zoɖewugan Zungɔngɔn, a na mɔ ɖɔ fi ɖe mi te fi din, e ma sɔ to xwegbe amɔ, e ma sɔ sin gan mlɔ asi ɛ kpa mɔ, e ma yi gan mlɔ vi ɛ lɛ kpa mɔ, ogankpa mɛ wɛ e tin te, bɔ e na nɔ flɛn na osun ɖokplokpo 6 bo na sɔ su akwɛ e nyi mlɛnyɔ atɔn mɔ. Etɛ wɛ ka zɔn? A na mɔ ɖɔ axɔlu enɛ e nɔ ze ayigba bo nɔ ze sa do ma xodo osɛn bo sɔ nɔ ylɔ kponɔzɔnwatɔ lɛ ɖɔ mɛnu wɛ ka to finɛ, enɛ lɛ kpo wɛ xo kple do kpɔ bo do ɖiɖɛ bo da hwɛ nɛ, bɔ e na nɔ gankpa mɛ na osun 6 mɔ. Wu wɛ Le Potentiel wa kan do fi le, tribunal d'Abomey, Zogbodomey, le roi Glèlè Zodéhougan Zoungongon arrêté et jeté en prison. Bɔ e ma nɔte ɖo flɛn amɔ, e wa yi do kpɔn wa ɖɔ, Aliko Dangote reçu par le chef de l'État Wadagni, bɔ a na nyi ɖɔ mɔ lɔ Aliko Dangote e nyi Ahɔnlin sin adɔkunnɔ enɛ, otogan mitɔn yi to sɔ. Bɔ Matinal e ɖɔ matinalement wɛ mi na ɖɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ okple ɖe bayi to sɔ enɛ ɖo kpe sɔ tɔn enɛ lɔ, a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ onu yɔyɔ wɛ jɛ cɛncɛn na o Kutɔnu kpodo Ahɔnlin kpo mɔ. Échange entre Romuald Wadagni et Aliko Dangote à la Marina. Une nouvelle ère pour l'axe Cotonou-Abuja. Le Béninois Libéré e ɖɔ emi ɖe na yi nukɔn bo na libérer information bo na ɖɔ mɔ lɔ to akwɛzinkan sin aylo ji din lɔ, nu yɔyɔ sɔ wa na mi mɔ. Échange Wadagni et Dangote au palais de la Marina, de nouvelles perspectives économiques entre le Bénin et le Nigeria. Dynamisme Info wɔ wa mɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ nu ɖe ɖɔ mɔ lɔ e ma sɔ zan owema lɛ bo na nɔ bɛ kple gleli to axɔluxwe lɛ, e na wa nu ɖagbe na e nyi ɖɔnuese zɔnwatɔ lɛ e nɔ zan wema lɛ ga mɔ. Bɔ e wa kan do fi le, dématérialisation des documents administratifs, une réforme salutaire qui pourrait aussi révolutionner la presse écrite. La Boussole wɔ wa ɖɔ emi na lilɛ boussole emitɔn bo na mɔ ɖɔ nu ɖokplokpo atɔn wɛ to didohia ɖɔ mɔ lɔ oto mitɔn to didiɔ mɛ mɔ. Etɛ lɛ ka wɛ? O Sénat yɔyɔ ɖe ja ze sin anyi, wema ɖe ma na sɔ zan to e nyi axɔluxwe lɛ bo na nɔ bɛ kpli gbagbagba lɛ kpodo e nyi gbejininɔ to ohwɛ li o li ji to nu tɛmɛ tɛmɛ lɛ sin ali o li ji. Enɛ lɛ kpokpo ata wɛ kan do fi le, Sénat, administration numérique et intégrité, trois marqueurs d'un État en pleine transformation. Transformation ya ɖɔ a, ye ɖo na ɖiɔ ada na nuɖe lɛ dandan. Wɛ zɔn bɔ Fraternité egbe afɔnu tɔn e ɖɔ fraternellement wɛ emi na ɖɔ kpɔn ɖɔ togan e ze sin anyi ogbɛ ɖe na ɖiɔ onu lɛ to osɛn yɔ ji to to mitɔn mɛ mɔ. Bo kan, refonte de l'arsenal juridique béninois, Romuald Wadagni installe la commission de réforme du droit. L'Autre Vision e mɔ ɖɔ mɔ lɔ otogan ze nu mɔkɔntɔn sin anyi bo kan, réforme du droit pour moderniser l'arsenal juridique. Eta yi mɔ ye na do vɔ nu lɛ jra ɖo bɔ e na jɛ acɔ. Romuald Wadagni installe le comité permanent. Bɔ e nyi Matin Libre e ɖɔ afɔnu e lɔ, emi wa mɔ ɖɔ librement wɛ otogan mitɔn e ze ayijayi to ohwɛxo li o ji bo do bayi e nyi otoxo ɖiɖɔ to ɖagbe tɔn bo kan do fi le. Bénin, commission de réforme du droit, Wadagni fait de la sécurité juridique une politique d'État. Bon, e nyi La Nouvelle Tribune wɛ mi na do kpli ta na egbe tɔn bo na ɖɔ na kpɔn ɖɔ mɔ lɔ La Nouvelle Tribune wɔ wa mɔ ɖɔ ye installer mɛ ɖe lɛ, amɔ sɔ ɖe ja ye na sɔ installer mɛ ɖevo lɛ, ye na ze ye sin jan ji wɛ mɔ. Mɛ lɛ wɛ na ka ze sin jan ji to sɔ ɖe ja? A na nywɛ ɖɔ ye wo ɖe jo na nɔ o Sénat yɔyɔ mitɔn lɔ mɛ lɔ, a na nywɛ ɖɔ ye na ze ye sin to sɔ ɖe ja to fitɛ, Xɔgbonu. Bɔ e kan do fi le, institué par la Constitution révisée en novembre 2025, le Sénat s'installe demain à Porto-Novo. Bo ɖe ye wu ɖe ɖe mɛ lɛ, e ɖe yɛ mɛ ɖe lɛ tɔn do o fi le, otogan xoxo Nicéphore Soglo, Docteur Boni Yayi, e nyi Patrice Talon, bo ɖe Théodore Holo, Robert Dossou, ye mɛ tɛmɛ tɛmɛ le lɛ, ye na ze ye sin do ojan ji to sɔ. Ni yɛ su a na mɔ jan ɖe ji bo sin to gbɛzan towe mɛ, a na ze kwɛ towe kpɔn 12 bo na yi xɔ xojlawema lɛ, bo na sin anyi do jan lɔ ji, bo na xa ɖokpo ɖokpo, bo na sɔ topin kpɔn alɔnu alɔnu. Lydia topin kpɔn mi ɖo kpodo e nyɔ wa Yannick kpodo Ange tɔn kpo. Bɔ vi jlɛ yi nɔ ni sɔ.